Манбы хъадакъкъангъа йикӀ гьамаша дехьи гьамыд фыкре къайкан. Манчы шакӀле йикӀбишин санихьын, гъийнин ва гъийхъын йигъ къеджи. Къарадагъыле виригъ гёха, Устан баваб йизна Гилмец, Ханде лампышкӀабы къеха, Мыджаг баваб йизна Гилмец. Авни даманы ареаб, къала вухьа сабы Гилмец, Шамил вале мад алха, югвалиле югни Гилмец. Авгъахъа айван мыдахъ, уфтанын убабишин югни Гилмец. БатӀрайин халибы вахъ, убабишин югни Гилмец. Вахъа вахтыле малдарар, гыгаб хаппа вухьа Гилмец. Гьар са ишбишин устадар, югни накьвнел вухьа Гилмец. Муртазайий Шихамирий ашыкъарва вахъа Гилмец. Йикъи Семедий Уруджий шаирарва вахъа Гилмец. Уфтанын джегьил джаванар, дахабишил вахъа Гилмец. Мал гудмишан чобанар, сувабише югни Гилмец.